Cassette number 2, side B, starts here. Manx Star, Saturday, 28th of May, 1977. Noon as Noal, marish Breagagh. Çheer ny Greiney, Land of Sunshine, or Land of the Sun. Kegeesh er dy henney 'sy cholloo shoh, d'imraa mee braar ayrey da my ven, enmyssit Illiam McKay. Dooinney ooasle as kenjal, hooar baase mee er dy henney. Rish shey bleeaney va mee gobbragh 'sy çheer cheddin as eshyn. Ec y traa shen va'n çheer enmyssit yn Rhodeesh, yn Rhodeesh Hwoaie. Agh nish, erreish da seyrsnys ve currit daue, t'ee enmyssit yn Zambia. Ayns toshiaght Arree, 1956, d'ettyl mee ersooyl voish Ellan my Chree gys y çheer yoarree shid. Laa feayr sniaghtee v'eh, as daa laa lurg shen va mee gollish ayns Aerphurt Livingstone, as giu lhune feayr ec y voayrd coontee 'syn aerphurt, as, myr yiarragh Ned Maddrell, yn ollish roie sheese clash my hoyn. Va mee dy jarroo my yoarree ayns çheer yoarree, bunnys 5,000 meeiley voish Ellan my Chree. My lomarcan as gyn monney argid ayns my wallad, as my ven faagit my yei ayns y thie va er mayl ain ayns Kione Droghad. Hie mee ersooyl er y fa nagh row obbyr chooie erbee ry-gheddyn ayns Mannin ec y traa shen, as va ny smoo na 1,000 deiney 'syn ellan er y Chooney Ashoonagh. Va ny deiney ass obbyr cliaghtey shooyl trooid Doolish ayns famman mooar as cowraghyn oc as scruit orroo: Ta shin laccal obbyr. Cha dod mish jannoo yn lheid, as va mee skee jeh'n aght va dy chooilley startey lhieent. Va mee myrgeddin laccal shilley elley jeh'n theihll vooar çheu-mooie jeh'n Europey. Va mee hannah er cheau kuse dy vleeantyn 'syn Injey, as va reddyn feer voal dy jarroo ayns Mannin. Va'n Ghaelg ayns stayd atçhimagh, as ny loayreyderyn dooghyssagh ooilley geddyn baase, nane lurg nane, as cha row agh mysh shiaght deiney aegey gollrym pene er mayrn as Gaelg flaaoil oc. Cha row reddyn ayns cooish ny Gaelgey myr t'ad laa jiu. Va'n Çheshaght Ghailckagh meeiteil ayns Straid Walpole, Doolish, as myr dooyrt Bernard y Caine ec y çhaglym bleeaney shoh chaie, yiarragh y tashteyder: Ta blein feer speeideilagh er ve ain nurree. Ta 4 punt, 16 skillin as 3 ping ain ayns Bank Ellan Vannin. Erreish da shoh veagh ram bass-voylley ayn. Yiarragh fer-oik ennagh elley ny Sheshaght: Ta blein dy niartaghey feagh er ve ain. We have had a year of quiet consolidation. Tooilley bass-voylley as eisht ragh dy chooilley ghooinney gys e hie hene as gennalys ayns e chree. Dy yannoo skeeal giare jeh skeeal liauyr, va paart dy ghrogh aigh er ve orrym pene, as cragh er mooin cragh haink orrym ny yei. As va mee faagit gyn ping ruy ayns my phoagey, as d'eeasee mee argid voish carrey mooar dou, as ersooyl lhiam gys y cronk glass foddey jeh enmyssit yn Africa. Cha nel arrys rieau er ve aym dy jagh mee da'n çheer shid. Ta'n Africa ny mooar-rheynn feer symoil as aalin. As tra haink my ven dy chummal marym mysh shey meeghyn erreish da'n traa rosh mish yn Africa, huitt ee ayns graih rish y çheer myrgeddin, as cheau shin shey bleeantyn maynrey cooidjagh ayns shen, bleeantyn nagh jeanmayd dy bragh jarrood. As orroosyn ta shin dy mennick jeeaghyn er lesh taitnys. Er my hon hene, ta mee jeeaghyn er-ash foddey ny s'menkey na ta mee, tra ta mee tayrn y faill aym nish ayns Mannin. Fakin dy vel mee cosney y faill cheddin nish as va mee 15 bleeaney er dy henney ersooyl ayns eebyrtys. Agh haink seyrsnys da'n çheer va mee gobbragh ayn, as va mee eginit dy ynsaghey ooilley ny v'aym's mychione yn startey aym da ny deiney doo dooghyssagh va keayrt dy row gobbragh foym, as cha row obbyr erbee faagit da dooinney bane ny yei shen. Myrgeddin va mee, erreish da shey bleeaney, goaill foddeeaght ny yei Ellan Vannin reesht, as ayns Mee ny Boaldyn 1962, hrog shin orrin as ren shin lesh Mannin reesht. Er y laa shen d'imraa mee ec y toshiaght, tra va mee giu lhune feayr ayns Aerphurt Livingstone, va mee skee as tooillit erskyn insh lurg yn jurnaa trooid y speyr, as va mee bunnys er troalloo tra rosh mee Livingstone. Ta Livingstone feer injil heese ayns glion yn awin Zambezi, as she boayl feer çheh t'ayn dy jarroo. Ta'n chooid elley ny çheerey mysh 4,000 trie, as foddey share dy veaghey ayn. Yn fastyr shen hie mee er etlan elley gys Salisbury, ard-valley ny çheerey ec y traa shen, raad va braar my ayrey ayn dy veeiteil mee ec yn aerphurt. By whaagh eh clashtyn coraa Manninagh geam magh ec yn aerphurt ayns Gaelg, "Kanys t'ou, boy?" Va paart dy Ghaelg ec my naim as v'eshyn gobbragh ayns Salisbury rish 13 bleeaney. Va daa naim aym eisht 'sy çheer shid, braar my ayrey as Illiam y Kay, eshyn d'imraa mee heose. Cheau mee yn oie marish my naim as y lught-thie, as moghrey laa ny mairagh hug ad lhieu mee dys thie cubbyl Manninagh voish Purt ny h-Inshey. Va'n slennoo oc Crellin. Ec y traa shen va Salisbury lung-lane dy ghleashtanyn mooarey Americaanagh as gleashtanyn deyr Sostnagh. Yinnagh oo fakin seyir thie ny masoonagh goll gys yn startey echey ayns Jaguar mooar, as ny greienyn as jeshaghtyn echey ceaut er y toiag yerree. Faagail Mannin voght ec y traa shen myr ren mish, v'eh gollrish goll gys çheu elley ny h-eayst. Hannee mee rish shiaghtin marish my ir-vooinjerey ayns Salisbury, ayns slyst y valley enmyssit Mabelreign. Va'n boayl shen keayrt dy row lesh Manninee, as va enmyn Manninagh er paart jeh ny straidyn. Va boayl mooar eirinagh oc neesht enmyssit Ellan Vannin, bunnys cha mooar as Mannin hene. Daag mee y voayl shen as hie mee er y varroose my hwoaie gys ny meainyn coobyr, 500 meeiley ersooyl, raad va Illiam y Kay gobbragh er yn eaghtyr. Va mish shirrey obbyr fo halloo, as fy-yerrey hooar mee ee, erreish dy gholl er ash dy scoill rish 9 meeghyn dy ynsaghey mychione meainydys as bleaystey as poodyr as ram reddyn elley. Va'n turrys my hwoaie feer hymoil, kiart ny hrooid yn bush lane dy veiyn feie. Myr t'eh scruit 'sy Vible, cheayll mee yn lion buirrooghey. Tra rosh mee yn meain raad va naim Illiam gobbragh, va mee slane rooisht argid, as agh son eshyn as e chaarjyn veign er ve er y skeerey, myr yiarragh ny shenn Vanninee. By ghoillee eh dy gheddyn obbyr ayns ny meainyn ec y traa shen, er y fa dy row ram argid ry-gheddyn, as va deiney ass dy chooilley heer fo'n ghrian rouail mygeayrt voish meain dy veain shirrey startaghyn. Hooar mee obbyr fy-yerrey as va mee currit da'n scoill reesht, fo halloo, raad dynsee mee mooarane, goaill stiagh çhengey ny mayrey ny deiney doo, çhengey ta foast aym's dy bollagh, çhengey ta mee cha flaaoil ayn as ta mee 'sy Ghaelg ain. Cha dod shin jannoo nyn obbyr fegooish y ghlare shen, er y fa nagh row Baarle erbee ec ny deiney doo. Dy jarroo va ram çhengaghyn goll mygeayrt-y-moom, as bwooise da Jee va rieau gioot aym son çhengaghyn. As ny keayrtyn veign loayrt ass queig çhengaghyn ayns un oor heese 'sy veain. Hoshiaght va mee cur ram Gaelg mastey ny çhengaghyn shen. Ayns ynnyd jeh gra, "Ini ndaba wena enza lo?" yinnin geam magh da fer doo, "Cre'n fa t'ou jannoo shen?" As yinnagh eh blakey orrym goaill yindys er shen va mee gra rish. Ta ny deiney doo feer skeetagh, myr yiarragh ny Manninee, as by haittin lhieu cosney fys mychione dy chooilley ghooinney bane, raad t'eh çheet voish, yn ennym echey as dy chooilley nhee foddee ad feddyn magh. Keayrt dy row, va daa Ghaelgeyr Albinagh gobbragh marym, daa ghuilley voish Ardnave ayns Ellan Eeley. Va'n ennym oc MacEachern. Loayragh shin 'sy Ghaelg dy mennick, as veagh ny guillyn doo goaill ard-yindys dy chlashtyn shin. Va fys oc dy row eh glare feer yoarree as ny s'anmey harragh ad hym, gra, "Bwana, ini lo mashobo ka wena na mabwana lapa, ini lo chalo wena kuluma?" "Hiarn, jeh cre'n çhengey ta shiuish as ny çhiarnyn elley, cre'n çhengey ta shiu loayrt ry cheilley?" By ghoillee eh dy jarroo dy chur baght daue er Ellan Vannin as Ellan Eeley. Cha jinnagh ad credjal er chor erbee dy row çhengaghyn elley ayns Goal Vooar agh y Vaarle. Cha jinnagh ad credjal dy row yn seihll runt. Smooinee ad dy row grian noa girree gagh laa as eayst noa gagh vee, as yn shenn ghrian as yn shenn eayst er nyn stroie boayl ennagh raad va Lesa cummal. Va Lesa yn ennym oc er Jee. V'ad credjal myrgeddin dy row awin vooar roie neese ny hrooid ooilley yn Africa voish Lunnin, as cha dod ad toiggal yn faarkey ny rio ny sniaghtey edyr. Tra va enney ny share oc orrym, v'ad gra rhym dy row mee my vreagerey dy fuilltagh son ginsh daue skeealyn myr shen. Foddee dy row mee far-enmyssit Breagagh oc. Va far-ennym er dy chooilley ghooinney bane, as va'n far-ennym aym's Kabemba. Ta shen dy ghra, eshyn as tushtey echey jeh'n ghlare ain. Er y fa dy row mee feer flaaoil 'sy çhengey oc, er y fa dy ren mee studeyrys dowin urree, as er y fa dy row mee sheer vriaght son focklyn nagh bione da'n chooid smoo jeh my cho-obbreeyn, adsyn nagh row wheesh dy hym oc er çhengaghyn as va aym's. Ayns ny pabyryn naight ta shiu lhaih ram boghtynid mychione apartheid as y lheid, as yn drogh ghellal ta ny deiney doo geddyn voish ny deiney baney 'syn Affrick. Ta mee goaill rish dy vel ny Hollanee 'syn Affrick Yiass feer chreoi er ny deiney doo. Agh raad va mish gobbraghey, va shin ooilley feer choardit, as va ram caarjyn aym mastey feallagh doo dooghyssagh ny çheerey. Va shin gobbragh ry-cheilley fo halloo ayns danjeyr as dorraghys, as ny smoo na un cheayrt, ta mee er n'akin fer doo cur sheese e vioys son fer bane, as fer bane cur sheese e vioys son fer doo. Son shen as ooilley, va çharvaal mooar eddyr ny kynneeyn, er y fa dy vel ny deiney doo foast çheet magh ass yn eash chloaie. As ta shinyn er chur daue çhellveeish, as gleashtanyn, as jough lajer, as cha s'oc cre dy yannoo lesh ny reddyn shoh. Ooilley currit daue ayns 70 bleeaney. Myr screeu mee shiaghtin er dy henney, va'n obbyr fo halloo feer ghanjeyragh as doccaragh ny keayrtyn. Tra ta mee fakin er y çhellveeish nish dy vel ny meaineyderyn ayns Goal Vooar shirrey 100 punt 'sy çhiaghtin, cha nel mee mooaraghey shen dauesyn er chor erbee. T'ad toilliu shen as ny smoo. Cha nel mish ny mast'ocsyn ta gaccan tra ta leagh jeh sack dy gheayl goll er ardjaghey. Cha beagh monney jin arryltagh dy yannoo yn startey oc, as er my hon hene cha raghin sheese ayns meain nish son 500 punt 'sy çhiaghtin. By liooar dou ny 6 bleeantyn va mee ec yn obbyr shen. Va mee gobbragh mysh 4000 trie fo eaghtyr y thallooin ayns dorraghys doo, jeh'n lheid nagh nhione diuish ta gobbragh er ooir Ellan Yee. Va shin towlley as bleaystey gagh laa, er y fa shen cha nel yn clashtyn aym cho mie as oddagh eh ve, agh er lhiam dy vel my scowanyn kiart dy liooar. Ta mee er n'akin shenn veaineyderyn as ny scowanyn oc slane stroit lesh joan creggey. Dy mennick va shin eginit dy obbraghey rish 12 oor 'sy laa ny 12 oor 'syn oie, as ny keayrtyn shiaght laghyn 'sy çhiaghtin. Keayrt dy row, va ooilley ny traenyn fo halloo fo my churrym. Un oie, huitt tunnid stiagh orrin, agh ren shin scapail lesh nyn mioys, booise da Jee. Keayrt elley va mee gobbragh heese ec bun slogh, as skeet 5 millioon galloon d'ushtey neose orrym pene as er tree deiney doo. Reesht ren shin scapail, agh va daa ghooinney doo elley gobbragh faggys dooin, as vaih ad 'syn ushtey. Kegeesh ny lurg shen hooar shin nyn girp, tra va'n ushtey pumpit magh. By liooar shen dooys fo halloo, hooar mee startey er yn eaghtyr ayns rheynn elley jeh'n cholught, as cheau mee my hraa jerrinagh 'syn Affrick ayns y thie sheelee, refinery. Raad va shin glenney y chobbyr, as aa-ghlenney eh reesht lesh electrolysis, derrey v'eh 99 'sy cheead glen. Ta shenn raa 'sy Ghaelg, raad ta thiollane erbee ayn, yiow shiu Manninagh. As dy jarroo, va Manninagh ny ghaa gobbragh marym, agh cha ren mee fakin monney jeu edyr. Ta troor jeu nish beaghey ayns Mannin, as ta mee fakin ad ny keayrtyn, as ta shin loayrt ass y ghlare Chibemba ry-cheilley. Yn chied keayrt hie mee fo halloo ayns cage, va mee fo currym Freddie Clegg, Manninagh ruggit as troggit ayns Doolish. Cha dod ny Boeryn toiggal yn fockle "yessir" va shin jannoo ymmyd jeh. Un oie va orrym dy gholl stiagh ayns shamyr vooar fo halloo, raad va ny greinyn mooarey pumpal ushtey magh ass y veain. As va'n ard-er ayns shid ny Vanninagh voish Doolish, enmyssit Hotchkiss, mooinjer Dawson as thie aaght oc er shooylaghan Ghoolish. V'eh feer çheh 'sy voayl shen as dooyrt eh rhym dy beagh eh yindyssagh dy ennaghtyn paart dy chooth voish Ellan Vannin. Cha row monney cooth fo halloo 'sy veain edyr. Va ny deiney doo credjal dy bollagh ayns scaanjoonyn as spyrrydyn, as va ram buill fo halloo, raad nagh ragh ad er chor erbee, eer dy beagh ad ceaut magh ass nyn startaghyn son gobbal dy gholl stiagh ayndoo. Ny keayrtyn v'eh orrym dy aagail ad my yei as goll roym my lomarcan, as adsyn foaddey aile dy reayll ersooyl ny drogh spyrrydyn. Tra harrin er ash, yiarrin roo dy vaik mee ram scaanjoonyn as yinnagh ad roie gollrish yn jouyl hene dy chosney ersooyl voish y voayl neu-lucky shen. Ta shin lhaih mooarane ayns ny pabyryn-naight ny laghyn shoh mychione apartheid. Myr screeu mee yn çhiaghtin shoh chaie, cha nod sleih ayns Goal gra y fockle dy kiart. T'ad gra apartheid, agh ta'n fockley magh kiart apartheid. Screeu ommidan ennagh keayrt dy row dy vel shoh er yn oyr dy vel ny kynneeyn cur feoh er y cheilley as adsyn scarrit. Raad va mish gobbraghey cha row apartheid ayn, agh cha row ny kynneeyn goll mygeayrt monney ry-cheilley agh son yn traa v'ad gobbraghey. Ta ny deiney doo feer voyrnagh ass y chynney ocsyn, as ta ram jeu smooinaghtyn nagh vel ny kynneeyn baney feeu son veg. Cha nel adsyn shirrey co-phoosey marish feallagh baney er chor erbee. Chamoo ta'n feallagh baney laccal yn lheid. Tra t'ou smooinaghtyn er, cha nel shin fakin ny foillanyn as ny troghanyn troggal nyn idd 'syn un voayl ayns Mannin. Hie yn chied dooinney bane gys yn Zambia mysh 90 blein er dy henney. As ec y traa shen va ny deiney doo slane barbaragh as dewil as kuse jeu creck yn sleih oc hene da ny Arabee myr sleabyn. Cha row fys oc er y wheeyl as v'ad feer neu-ynsit. Keayrt dy row va dooinney ennagh ayns Lambaréné 'sy Congo Belge lesh shilley er Dr. Albert Schweitzer. Dooyrt y joarree, "Ta shiu dty ghooinney Creestee, ta shiu credjal ayns Jee, as er y fa shen, cre'n fa nagh vel shiu credjal dy vel ny deiney doo ooilley nyn mraaraghyn diu hene? Ta un Jee as Ayr jeh ooilley." Dreggyr Schweitzer, ard-sushtallagh as fer-lhee, hug ooilley e vioys da'n feallagh doo, "Ta shiu dy jarroo kiart, as ta'n dooinney doo my vraar gyn ourys. Agh, he is my younger brother by many centuries." Er lhiam dy vel shen ansoor feer chooie as dy row yn irriney echey. Ayns yn Affrick Yiass hene, yn Phoblaght, ta'n apartheid feer eajee. Ta mee er n'akin binkyn ayns ny pairkyn ayns Johannesburg as ny focklyn "Blankes alleen, whites only" scruit orroo. As harrish dorrys offish y phost, hee shiu er ny screeu "Naturelle", natives. Ta ny Boeryn credjal dy vel yn feallagh doo sluight jeh Ham, mac Noah, eshyn ren fakin e ayr rooisht. As honnick Ham, ayr Chanaan, nearey e ayrey, as dinsh eh shoh da e ghaa vraar er çheu-mooie jeh'n chabbane, as ghooisht Noah lurg y feeyn as dooyrt eh, "Cursit vees Canaan, sharvaant dy harvaantyn vees eh da e vraaraghyn." Ta'n Agglish Hollandagh 'syn Affrick Yiass credjal shoh, as t'ee gynsaghey shoh 'sy cheeill. As ta ny Boeryn gra, "Nagh vel eh scruit ayns Goo Yee dy vel mec Ham dy ve nyn harvaantyn dooin?" Ta shen y bun jeh apartheid. Ta ram reddyn olk er ve jeant 'sy theihll shoh ayns ennym craueeaght, s'olk lhiam gra. Cha nel ny Boeryn coontey monney jeh ny Sostnee, er y fa dy ren ny Sostnee nyn gooid share dy stroie çhengey ny mayrey oc, as dy reayll ad fo chosh tra va pooar ec ny Sostnee harrish ooilley yn Affrick. Va'n cloan oc custhit 'sy scoill son loayrt Afrikaans, as va ny kied campyn concentration currit er bun liorish Goal Vooar 'sy Chaggey Boeragh. Ta ny deiney doo cur ammys mooar da ny Boeryn, ga nagh vel graih oc orroo, as t'ad cur graih da ny Sostnee er y fa nagh vel ad creoi orroo, agh cha nel ad cur ammys erbee daue. S'quaagh eh, nagh vel? Dooyrt fer doo rhym keayrt dy row 'sy ghlare echey hene, "We like you because you are nice to us, but we don't respect you." Va shinyn ny keayrtyn feer creoi orroo fo halloo son v'ad jannoo reddyn feer ghanjeyragh, gyn-yss daue hene. T'ad gollrish paitçhyn oney. Cha nel ny Sostnee 'syn Affrick Yiass coontey monney jeh ny Boeryn edyr, as ta sheshaght folliaghtagh oc enmyssit Mec Hostyn, sorçh dy heshaght quasi-Vasoonagh, as tree keimyn ayn. She voish yn çheshaght shen dy daink yn eie hym dy chur er bun Mec Vannin, red ren mee tra haink mee er ash dy valley 'sy vlein 1962. Agh cha nel tree keimyn ayns Mec Vannin as er-lhiam nagh vel ritual oc foast. Veagh eh yindyssagh dy akin nyn garrey veen Lewis y Crellin lhiggey stiagh sleih da'n çheshaght, gynsaghey daue greim-laue as focklyn folliaghtagh as y lheid. Oddin screeu lioar mychione my laghyn 'syn Affrick, laghyn maynrey nagh jeanym dy bragh jarrood, as foddee dy jeanym shen laa ennagh. Tra hie mee da'n çheer shen, cha row eh dy mie er enn da sleih 'sy çheer ain hene. As tra dinsh mee da my chaarjyn dy row mee son goll dys Kitwe dy obbraghey, dooyrt ad, "C'raad ayns niurin ta shen?" Nish ta shin clashtyn mychione yn Affrick bunnys dy chooilley laa er y çhellveeish. Ta skeeal liauyr foast ry-heet ass yn mooar-rheynn ghoo foastagh, as er-lhiam pene dy jean ny Commynee geddyn greim mooar er yn sleih ayns shen. Bee ny Boeryn ayns shen derrey laa nyn maaish, er y fa nagh vel boayl erbee elley oc dy gholl huggey. Ta armee mooar lajer oc, as ta armee aer as lhuingys caggee trean, as cha bee ad ceaut magh agh erreish da caggey mooar, foddee caggey mooar eddyr-ashoonagh. T'ad credjal dy vel ad beaghey 'sy çheer hug Jee daue gollrish ny Hewnyn, as cha jean ad livrey seose 'sy çheer shid derrey vees yn dooinney jerrinagh ny lhie marroo er y veldt, as y ven as cloan nyn lhie marishyn. Cre'n erree hig orroo ayns çheer ny greiney, quoi ec ta fys? Noon as Noal, Manx Star, Saturday 25th of December 1976. Coayl yn Brig Lily, The Loss of the Brig Lily. Ayns Mee Nollick 1852, hie yn brig Lily er coayl er ny creggyn enmyssit Famman Kitterland, 'sy Cheyllys. Hooar 29 deiney baase tra vleayst y brig, as cha row agh un dooinney faagit er-mayrn erreish da'n pholt mooar. Fakin dy vel yn colloon shoh daa-hengagh, cha jinnagh eh assee erbee dooin yn skeeal trimshagh y chlashtyn 'sy Vaarle yn keayrt shoh. Va'n coontey shoh heese er ny screeu liorym pene, voish lioaranyn as y lheid ren mee lhaih ymmodee bleeantyn er dy henney. Myrgeddin hooar mee mooarane voish Ned Maddrell mychione y chooish, ayns Gaelg as ayns Baarle ny neesht. S'cooin lhiam dy mennick nyn garrey Ned ny hassoo ec yn aile goaill toshiaght er y drane shoh. Blein 1852, va'n atçhim shoh nagh bione dooin lheid. 29 deiney dy jeean va stroit, lesh aile as poodyr feer doaltatt. Brig Lily v'ee voish Liverpool, dys Africa v'ee kiarit goll, agh sterrym mooar ren geiyrt ee çhionn stiagh er yn ellan Kitterland. Then there's a picture of the Sound there, and it says as a caption, "Yn Keyllys as Ellan Kitterland, raad hie yn lhong er ny creggyn." Erreish da'n pholt cha row veg faagit j'ee agh meeryn dy fuygh, ayns shoh as ayns shid. Cha bione da ny Manninee lheid y chragh roie. And then the rest of this sheet, of course, is in Baarle. It starts, "The Brig Lily disaster, December the 28th, 1852."